Ti' vi yik'insal u kuyolb'al. Chaqlaq ex sekajayil, inb'ii in Chipaxku, enatil in tu tenam Tx'aul, as cheel nik vaq' va'l eb'a'nil ek'u'l tuulb'al u q'ii uva' cheela. Tuulb'al u q'ii uva' cheela, toq kuyolb'e eche' qokeb'al o' inq'a ixoq, atz maj talin el kuq'ii. Nimal o' inq'a ixoq uva' eesamal kuq'ii, atz at nik talaxe' uva' oxpaqlen eesamal kuq'ii, va'l sti' uva' nik qoksa u qoksa'm, vat uva' nik kuyolb'e vaq yolb'al, atz vat uva' ti' uva' o' ixoq b'a. At uva' la qalvaq kuyol, at uva' la qalvaq qitz'ab'al te joloq xaol, at ye' in tok stuul. At uva' nik titz'ale' o' inq'a ixoq tan e in kuxh qokeb'al tuulb'al otzotz, ti' ib'anax aq'on, ti' tilix tzi' xamal, ti' tilix inq'a nicha, ti' ib'anax inq'a chaq'o. Pero jit ech talaxe'. Ech o' inq'a ixoq tan nik qitz'ane', atz inq'a vinaq pajte nik titz'ane'. Kametz talax uva'e', a' talaxe' uva' eela kuxh qokeb'al skukaab'il la kub'ana. A' koq u ixoq mas tokeb'al, atz a' koq u vinaq nim ve't talche'. Ye'le, pet eela kuxh o' skukajayil. Vatpaj kamutz unya', atz o' ixoj oj ni tal atzil qe sa'ok o' tu umaj organización, echa' umaj consejo educativo, oj umaj presidentil, oj kam vati, oj kam sok o', ye'k saveeti sa'al sa' kam u kuopinión, kam u qitz'amb'al, siempre saveeti sab'anax tomar en cuenta, ye'k saveeti sa'atil umaj aanima ye'k achajq'ele' tan taxh saqaq' yak'il saqoksa yak'il ech ch'anel atil u ela chajil, pek ye'k saveeti satal maj vinaj ye'k saveeti, ye'k saok, ye'k va opinión va'l tzi', ye'k saveeti, ye'k va itz'amb'al tzi' tan ma'len tokeb'al va itz'amb'al chi. Ye'ka, echen saok kuitz'amb'al, kam va'l nu qitz'a, kam va'l nu qale', kam va'l nichee tu qaanima. Utz saveeti sakuki saqale', ye'k saveeti sakoxh kaaka tu qaanima tan oj sakaaka tu qaanima utz ni yansa ko'n, ni yan ka molestar o', pek taxh oj ati va voz utz saale' kam va'l itz'amb'al. Utz ch'anel saqal elu'l kam va'l nu qitz'a, kam va'l nu qab'i echa' in, in ma'l ixoj. As cheel nunval te jank'il q'u ixoj atil tu va'l u tenam K'usal tza' ke ye'k saxo'vi, nikoxh ye'k sach'ixvi tan sib'la u tokeb'al. Saveeti sayoloni, saq'esal ivi' ma'l aq'on, siq'esal ivi' va'l u tenam, utz ye'k sataq'ka u tokeb'al echil tzi'. Pek sit'anb'a' tib' tan ela ko'n u qokeb'al tuch' va'l u vinaj. Ye'xhab'il ma, ye'xhab'il mas techal ni'ane' pek ela ko'n. Taxh tu' ta'ntioxh sete. Inq'a ixoq tuulb'al inq'a totzotz cheel at uva' ni q'osoxe', ni yoq'oxe' as ni ya'le'. Kametz in titz'a u ixoq, titz'ab'al u ixoq uva' ye' la ich'akvaq kam sijunal. Toq kuxh ich'aqmi kamxh la ulb'eli. Ye'letz, la uchi ech la ib'an inq'a ixoqe' tuulb'al ve't inq'a q'ii inq'a cheel. U ixoq uva' ni k'axb'isale' la uchi la xochoni. As la uchi la tab'i chumb'al te joltoq xaol. Atz la lochoxi. Inq'a ixoq ye' la uchi la kaj ve't cheel totzotz. Pet a' la ib'ana la ichokvaq taq'on tul echetz la telu'l svatz b'en sijunalil. Jatva'l chin inq'a chumb'al inq'a nik qaq' cheel la koj kub'anb'e tuulb'al qotzotz, tuulb'al kutenam. Ta'ntiuxh sete qat etab'i o'. Ni'an chumb'al Tioxh ye'xhkam talax ve ke ye'xhkam sa'ane' ke oj ye'xhat sab'en k'axh chu vele' ni'an chumb'al Tioxh. Atilok in tu ma'l consejo educativo oj kam vunvoz, kam va'l ye'xoj nuvile', kam va'l ye'xoj nuvab'i utz. Yu unsa' val ech utz a' unsa' ch'anel ech sakub'ana, ech utz nu qal vati oj kuopinión utz oj ich u uchchil utz ch'anel va'l ech tzi' tan ye'k saveeti tan ela koxh kuvi' o' tuch' q'u ixoj tuch' q'u vinaj. Ela ku'en o', ye'k saveeti as taxh sit'anb'a tib' u vinaj echa' ko'xtene tan taxh aatz q'u vinaj utz nojchit ye'ka tan ye'ka chak atenen tzi' axh xeen tzi' xamal chuq'ul q'u o' ko'xtene, pek cheel utz yit' ech koj treen, ni'an chumb'al Tioxh jajpi chumb'al te leyes, ati treen kam, ati treen organizaciones as ke as tek ela chajil tek atile utz unya' taxh q'ul unyol tzi' utz. Espero que saok te ve u ixoj utz ye'k saqaq' kualto tzi', ye'k saveeti sakoxh kaa o' ech tzi', siempre saatin u kuvoz, sayolon o' kam u qitz'amb'al. Taxh tu' utz ta'ntioxh sete. Kayilo nichemon upaleb'em.